Masz zooma. Korona. Co? Jakim czertem wtedy? Chyba będziemy czymś do prawo. Nie wiem, kurwa. Bo ja po prostu słyszałem. Piękna ta góra w ogóle, nie? Patrz, na górę nas jest tak. Gdzie? Na górze. Trzy miejsce. Tam na górze? No. To nie są kamery? Dla mnie to są kamery. Number 1 and 2 are ready. Will move to the left in column 2. Left, turn. O, to zajebiste. No. No, może tego. To jest brytyjski parlament. Ale zapisane, ale to Śpiewamy z tego. Wow, that was so exciting. I've got back to the video. We're in everyone else's video. There you are, I was too late.